Etruria, seu Tuscia. Ego hac in bella regione Italica unum annum habitavi, Florentiae, quam urbem nunc peto. Florentiae enim didici linguam Italicam. Etiam apud universitatem Florentiae studui Graecae linguae et hodiernae et antiquae, et litteraturae Latinae quoque studebam. Ecce me Florentiae, post me est ecclesia Sancta Maria Novella. Florentini coeperunt hanc basilicam, primam grandissimam urbis, instruere saeculo 13 post Christum natum. Ecce il Battistero San Giovanni. Perbene memini, ut primum conspexi oculis meis hanc ecclesiam. O, nonne amabilis fuit Luciolus? Saeculo 13 coepta et saeculo 15 exstructa, haec basilica est inter maximas cathedrales in Italia. Eius convexum latericium, mundi maximum, illius Brunelleschi ingenio constructum est. Et nunc ante facciata sum Santa Maria del Fiore. Ecce convexum et turris Iocti. Nunc in platea Signoriae, qua videtur hoc pulchrum medii aevi aedificium, Palatium Vetus, seu Italice Palazzo Vecchio. Saeculo 14 post Christum natum exstructum, Palatium Vetus sedes est urbis Florentiae. Ecce videtur statua Cosimi Primi Medici. Et inscriptio Latina. In alia fori parte statuae videntur, haec est Rapina Sabinarum, Giambologna. Et, ah, miramini Palatium Vetus, mirum est. Basilica Sanctae Crucis, pulchra Franciscana ecclesia, 14 saeculo post Christum natum exstructa, gemma perbella est huius iam pulcherrimae urbis Florentiae. Etiam amici inter se saepenumero apud Dantae statuam conveniunt. Firenze, son capitata qua, figlia di nomadi. Ex hoc prospectu conspici potest synagoga Florentina. Mihi semper perplacet ambulare per hos vicos, tabernas spectans, et grandissima ecclesia. Ecce Pons Vetus et Arnum flumen. Ecce quaedam excavatio domus Romanae antiquae. Villa fuit. Sita erat extra moenia Florentina. Primo saeculo post Christum natum exstructa erat. Hic magnificus prospectus appellatur Piazzale Michelangelo. Ecce videtur maxima ecclesia Sancta Maria Floris, Palatium Vetus. Ah, vae mihi. Ego anno 2005 unum totum annum degi hac in bellissima urbe. Nunc tristior sum factus, sciens me nunc abiturum esse. Vale, Florentia mea. Firenze, ti ho ritrovata.